Tena tsoksla tene Zanskar yongse tene ngada Gobe, tene Uskiong, tene ka Stanzin le, tene ñapo ñapo tene nangchok, tene ngada Junu Tsokspe executive Langges nang tene nangchok ze tene ngada executive changma. Tena tsoksla tene yul chokchok ni skiote yotken, tene salpe, tene captain nang tene salpa changma la, tene yang lenchik tene changma la jule, tashi delek juchin, changma la jule. Tene tuchot mangpo minen, tene changma tugiu zi nok, tene bukene lo wane nanga chekchik, tene nedyam chuste, tene i darse gune tus tus ka ngada organize choche makio di nok, tene yang lenchik, tene ta kule kule nia changma ziksa i nok, tene zamling zene ka, tene nedyambo coronavirus e zukpo kena kule kule metken chance sang, tene ñapo ñapo, tene mi changma dunla binge dang, tene saliang e thok inna, tene ngata yonten e thok inna, chisa kangthok ni lache na chi changme nang kua dunla binge da changma, tene dang tiring yang goni, tene ngata demo da ñapo gozuk chonji te nok le. Tene tena nangjin la, tene nangchok Junu Tsokspe yang lenchik, tene ngata darses po, tene talo, tene thang gupao, ika gozuk chonji te nok, song be seni salpa la tena juain. Tene ngata i darses po kena, tene changme sang khak che shokpo, tene chin tiak zeni, tene hawe, tene te zeni 2000, tene ngata 13 ni angwa yu gozuk song din ben, tene te zeni goma kena yu, tene fit ngame darses, kao kena, tene hawe skurim e tsul jik la, tene fit la, tene jingwe sang ngan la, tene hawe hurim zoksik, ya ngata changma, tene ñapo ñapo, tene jingwe sang ngan la, tene Sham chok, tene ngata Lungnak, tene tsokla, tene Stod changme, tene salpa changma yang lenchik, tene i jung la, tene chik ta chik la thukche dang, tene chik ta chik la ngotot choche se, tene te chirka da ñapo gozuk song din ben. Tene yang lenchik, tene changma skio ches bola nge tashi delek bumbarik jun. Tene tai nang kua, darse ze nang kua, gyurja ma mangpo jik lep te nok, kazo nia changma tugiu zi no, ngun ngun la tene hago team ma mangpo jik yo pen, tene te zeni, tene da seche ze chirka korang bo soso yo pen, te zeni ngata ganjun changma, tene ina kua thuk thup pen, indang sang tene tu se gyurja da ñapo, tene tayang lo be lo, tene hao, tene tu some, tene hawe danang, tene jugune namde, tene ngata da seche ze tene chirke lep, song be seni tene kule kule yang tene ngata getpo nang tene tugu la, tene i da seche se taksa i ñapo tene seche ze te zamjik tene kong la zuk, meches be seni tene timang chek nyung seri sok se song di nok, song be ta denba i nok. Tene tu some zuk ta ñapo, tene ngata yang sewo siang chek shik kakchen cheruk. Nani ngun la, hawe kena distance bong, tene nyunji mani se met pen, goma goma tene fit 80 ka se pen, tene 85, tene azu se kule kule 90 ka, ta ilane chot po kena tene fit 100 ka se de nok. Ta teu seche ze mikji nang tontak po chin tiak zeni. Ta tenau changme cheruk, ta i dao dang jua rin ma mangpo jik cheruk. Hao rin ma mangpo jik che te kiong woduk. Song be seni hago changka ina chikpo. Tene ika se Zanskar korang la. Tene seche machet be seni ta ina practice cho de. Tene manga chang de. Tene chek thakring de la se de. Tene yongche chen tui gune na. Tene hago tene kioktong changma. Ñapo ñapo tene dena tene pumo ne dang tiring ma mangpo khak lenduk. Song be seni tene UT lene ka ngata, tene state lene ka, ñapo ñapo national lene ka, tene yang kule kule tene hawi Zanskar ne tene dapang tene zukpo dendur bo chache se tene tsondus tang ñapo, tene chi changme nang gyurja lep. Inang sang changme sang khakche shokpo tene ngata chikdil, changme sang khakche ninok. Tene chi yang so jik se yon na tene kua tene ngata, changme sang khakche shokpo tene salpa yon na, tene chi go da kua zene, tene khona chik ta chik a tene team spirit po changme sang khakche go de kyak, tene ñapo ñapo tene julo ninok. Tene yang swa na kua kena hawi nani ngun la ju tsok se ina kua. Tene sha dang chang nang, tene tsokla tamak nang ka guni ngata phokche che ne te zuk guni kena, tene tsebi si thakring a song de, tene te guni nyunga da nyunga cho se te ri nge jua pulen. Tene yang lenchik, tene changma, tene kipo dang gamo ñapo, tene i darses po gozuk cho se te jua pulen, changma la jule, tashi delek, changma la bumbarik jule. Zanskar AGM ka Sonam Dorjee le, tene tsoksla, tene SHO Zanskar, tene Ngawang Stanzin le, ZDPO, tene ka Gilbert le, tene tsoksla Agriculture Officer, tene ka Nurbu le, tene tsoksla Zonal Physical Education Officer ka Tashi le, tene tsoksla, tene Karshe BDC, tene Lobzang le, tene tsoksla, tene Zangle BDC, tene Amchi le, tene tsoksla, aika sketken tene, Sarpanch Langges, tene yulkak sose Nambardar President chochoste, tene Nambardar Langges, tene mija changma, eka tene Junu Tsokspe Then Gupe, tene Darses la skotches pa, tus rinchen pingste eka skotches pa, ngai sangme chok ni, nying ni tashi delek, welcome jun, jule. Tene miksal le, tene 2022 se tene Daopang se dendur na skotken salpa 30, tene captain sangma, team 36 ke tene captain sangma, miksal le tani tashi delek jun, welcome jun, nyimpa nyimpa tani eka skot kene salpa sangma la, ngaiye sangme chok ni tani nying ni tashi delek, welcome jun, nyimpa nyimpa tani eka skot kene tani zingmo pa tani acho no. Team bo tena atan Buddhist Youth Association ni President pa Tundup le, tene kasa gonpana Thotska ni gelung ka Minyur le, ngie thopa Sub Divisional Level Officers Zanskar ri SDO sahab, BDO sahab, SHO sahab, Sarpanch Upti Pipiting, Sarpanch Padum, Sarpanch ngatang Jungkhor, yang tenar na tsok la ika skot khani panch sat nambardar, yang ngatang ika na yulkhak soso na skot khani team i member hangyas ika yang zaldo na skot khani mimang hangyas, sangwa la jule. Te ngatang lo nyis sngan la ngatang nadiam mana chokpe yong se i chok la ngatang program chik mana gargas kit kit chik ngatang chocha si skaps mathop. Te daksa ngatang i nadiam bona bin bin i chok la kong Youth Association i chok program ngatang ma tene ika organize basuk. Te chochas la ngie Youth President ka Tundup tsospe kong member hangyas la singtak pana thukje che. Tene i chok program bo ngatang elake nanga ngatang dases sariang bo mayam shupa jakchas, yang jak bajak ila sket kong se ngatang i nanga, Danzul la chachas si district level ka, UT level ka ngatang skap tangchas bola, kong i na man rok man ngachanduk. Ngin ngarang e koshis bo denna yot pin ki ina tus ka ngaje tourism i nanga khere na ngaje tourism i rok cho se il khere na ma gaspa chocha si ngai sambe yot pin. Ma te nga daksa dup mathup, che de na ngarang ika na phirlo alu nga ika jakme tweak na nga ika Zangskar la duk mathup pasang, tene ngaje te program bo ngaje khong na yam bo aduk cho mayan, ngaje ina tourism ina nyarang ale awareness chun la ma pene ina Sikkim mana mangpek duk de tia, chinchan la khere na ngatang tourism na khong stu ne ngatang i dases bo khere na Zangskar tourism i chun la sicha si, ngie sundu chocha si dodpain. Ya, dena tsokla, yang i team pe nanga, ngatang Zangskar i mimang sangma thu se, i azuko, ngatang lam luksol po gyal la kherchas po, ya lam luksol po khere na, daksa thukpa ngatang sung se borchas po la, ngie Youth President la yang lanchik thukje che, yang kong team sangma ina bardo nam se ina ngatang sangma ika, ma tadik jakpa chuzuk. Ngi nga tarap nang kong yang sadep si pulse, te kere nang nga chang kong chang deram si aduk mu chorang menok ina ma dosong ti mangmek song siang inok. Maka stingsin lang je tourism i azu ke level ika i aduk bo dases bo kong nang bo ngaje meeting cho se, ngate kere ne i nanga tourism i Zangskar i archery festival chik ngata organize chocha si, ngi secretary sahab na sera tang se, te kere nang ngi solution. Sangma la jule, thukje che.